Leikashiya ima Tangkhul ramnaobing, ithumna ajawui message, Galatians chapter 6 verse 7 and 8 chili machukngarum khavai sāsa. Khalatta machipat alu, Vareli mangashan sāpaimana. Kachichāna khayao chi, kachichāna hatra. Khalattawui ningkachāng athishurda lingsang akha kashui hatkhuira. Manglāwui lungli lingsang akha makashimān mirin hatkhuira. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Kachichāna yaokahai chi, kachichāna hatkhuira kajina. Phasā eina yaokasang, phasāwui vang karamlaga, phasāwui ringkaphā, khamathang khamarang eina lingsang kahai chi kashui hatkhuira kajina. Kakhanang kachot samphangra kajina. Kha manglāwui lungli lingsang akha makashimānna mirin hatkhuira, ringkaphā kazingram chi athumwui yarna kajina. Psalms 126 verse 5 to 6 chili, chara eina khayao, khamathān eina hatkhuiranu kajida. Athā yaokahai chi chaplaga kazatbing mavam phunglaga shim ungranu kajida. Leikashibing, phasā eina khayaobing, khamang kazāli akachang sāda khaleibing, Noah eina Lotnala example miya. Noahna manghaida awui khamahon phasā chi naongarāna theilaga hokkhamahā samphanga jida. Lotna chāmmanghaida naongalāva khanina ali phasā ngasolaga chiwui consequence rot khamarat kachungkha samphanga. Luke chapter 21 verse 34 chili kathāda hāngkhala jiakha, ngasharda ringpamlu, okathuiwui lumkhalao, khamarip kala mirinwui vang kaphaning china muiyui ngasaklu kajida. Okathui khamarip, lumkhalao, mirinwui vang kaphaning china muiyui ngasaklu kajina. Atam chi kashuirak eina khali thāda rārāsāpaishina jina. Leikashibing, khamathang khamarangli akachang, khamang kazāli akachang sāda khaleibing, shuikhangarui shuikhangashai kala khamang kazāmangli maningla, khamathang khamarang, shanao mayarnao phasā khangasoli akachang sāda khaleibing. Davidna Bathshebali phasā ngasohaida chiwui rot khamarat chang, chiwui wukkhanang kachot Davidna samphang papama. Proverbs chapter 23 verse 29 to 35 chilila, likhamang tara shima, kala ngathumda kazā zat ngayima, kha kathebing shanao chili leiya da Proverbs nala hāngpapama. Lanli khangamarbing, Judas Iscariotna example mathālāk eina miya. Judas Iscariotna sinā lupā lanli ngamarlaga awui Akhava Proho Jesu Khristali yorzākahai vang, a ngakhak thihaoda, awui mirin wukkhanang kachot charana tanghaowa kajina. First Timothy chapter 6 verse 10 chili, lupāli leikashi hi makaphā saikorawui angayungna jida. Shitkasangwui eina tāthuihaowa da mathālāk eina kapihaida lei. Kha manglā eina lingkasangbing sokhami samphangra jina. Matthew chapter 10 verse, manglā eina lingkasangbingva kathākhala jiakha ringkaphā kazingram, ringkaphā mirin chi athumwuina, katang makhavai mirin chi athumwuina kajina. Matthew chapter 10 verse 34 chili, Jishuli miwui mangāli phongsher eina khamayābingli Jishunala Avāvawui mangāli athumli mayāra kajida. Leikashibing, aruihon persecution, Vareshibingli rekkakharek atamli kathem masāda escape sārada, I Jishuli matheimana da, the same Peter, Judas na kahāng thāda kasābingli Jishuna mamayāmara kajina. Kha malung changlāk eina, i Jishu Khristawui vangna da, Jishuwui vang thimi kahai athumwui yer, kazingram chi athumwuina da hānga. Manglā eina khayao chi, nana tithes kala ningkashi, offering, Varivarali ningkashi khami chi manglāwui athā yaokasangna jina. Nana katang makhavai kazingram chili ringkaphā khamathā eina hatkhuira kajina. Kala okathuilila nana kachungkha hatkhuira kajida. Malachi chapter 3 verse 10 chili, nana Varivarali tithes miyanglu, chān yanglu. Varivarana kazingramwui charfa sholaga nali somilākra kajida. Sokhami chi heiromira kajida. Chang, manglāwui athā khayao hiva chimang maningmana, kachungkhana, kaphā kasā hi, kala kaphā mirin kharing hi manglāwui athā khayaona kajina. Manglāwui athā khayaona kajina. Pheokhami hila manglāwui athā khayaona ji. Mark chapter 11 verse 25 to 26 chili, seihā kasā tharan nana makhamayā mi chili pheomihaifalu kajida. Chithākha Varivarana nalila pheomira kajina. Chang, pheokhami hi Vareshiwui mirinli important sālāka. Leikashi, pheokhami, chikhami, chang, important sālāka, manglāwui athā khayaona. Leikashibing, ina hāngkhangai pava, nana zakkashi sālapai, khamathā sālapai. Zakkashi kasābing, kazingram khavā makhavā chiva Varivarana niwui question na. Chang, kha ning mangateithuakha, kala nana zakkashi makaphā sāda khalei chiwui consequence chi, na i okathuili ringda leilaga makahatlākla samphanglākra kho. Chiwui vang eina ina hāngkhangai pava, leikashibing, sow the gospel and reap the souls. Pao kaphā chi yaosanglaga manglā kachungkha hatkakhuiya Vareshi avāva ngasāser khavai sāsa.